Aski suma urukipanaya, jach'a tata yatichiri Román Pairumani. Ukhamaraki taqpacha masinakarusa aka aymar yatiqawin utjapta uka q'alpachaninakaru. Ukhamaraki churusti akama wali suma aruntawi, uka La Paz markar purt'ani, mama tata yatichiri. Nayasta aka Puno markana utjastxa. Na yatichirirakïtu. Waynitunakar yatichirït naya. Ukhamaraki chaskunarak yataq awistapxamamasti churusti, yatapxamamasti. Kunakana, mä pasiyur saratax, ¿no? Naya maya qullur saraskatxa, ñaq uñaqtasiri, mä sumat yanakacha jikxat'aniya sasa. Ukan thakin tupantx mä sk'a kullakitampi. Ukask'a kullakitaru nayax sikt'astxa, kullakit kawki sarta sasa sista. Kullakita may sarakitu, jilata nayax pasiri sarastxa, sarakiw situxa. Ukat ukhama nayax sarakta, nayampi compañasiñanicha, nas pasirak saraskarakta, sarakiw sastara, sasarakta. Ukhama ukat kullakampix tupantapta, ampar q'apirt'asipta, palasha, palasha sarapxta, ukan, ukanakan, ukhama ukat ña jayapach palatat, sikt kuna sutimax man kullaka, sasaw sista nayax. Ukat kullakitax situx nan sutixax Naychätwa situwa. Qhawqha maranïtas kullaka, sarakiw sista nayax. Situx patunk maranït, kun lurirïrakïta kullakita, estudiantëtway situ. Ukhama palapta, palapta, ukhama yasta, pax mä estudiantitay, nayax sarakta, nayax sutixax Alejandro, naya yatichirirakïtu, ukhama sarañani, como lumanakali sumanakarakis qutasa, como lumanakasa, markas q'alpacharak uñasis, ukhamanaka paltapipta, paltapipta, ukhamaki asta, kullakampix. Ukurpacha junala, falsonipta, mayata, mayatanaka, kunanaks cuentasipta, ukham. Ukatla kullakar sikt'amas kawksatarakïtas kullak situ, jupax situx nayaxa. Aya marka Ayawir sataw uksatätway situ, khitimpirak utjasta aka markan, sawsista. Sapaki utjasta, mä tiyaxankiki utjastxay, sasaw situxa. Ukhamaki, ukat ukhamatxa. Saskum, ukat sarakitu jupax. Tatamasti utjaskit, mamamasti utjaskit, sar sasa sikt'arakta. Pasarakitu, ni utjkit tataxa, mamaxas utjkiti, mamaxa jiw, jiw. Tataxirax ni uñt'ti. Tataxa sarxataynaw, naya nasta ukhapachaw. Ukhama awisitu. Ay, sutma. Llakisiñarakisa, sasaki nasista. Ukhamaki ukatasti ukhama wisa llakisiña, bueno, wawa, wajcha wawarakit, wajcharakitasa, sasaki nasista, wajchanaka wali sufriñaw, nas wajcharakiñat, wajchañ yatirakta, saraki sarakta. Ukham paltapit, paltapit, ukham. Ña, hasta, hasta, papachaxi, ukat jutapxarakta, saraqanipxta, ukham. Tupanay, tupanay, mayanakan tupañan, ukanakana, palt'asiña, a veces sikt'asiñan de repente, ukhamaraki, ukhama purinxapta markar. Ukat mayt'arakitux man teléfono mas kunaraki, mayunakan kunata de repente jawst'anirisnasta, sarakisituxa. Bueno, ukat naya churta teléfonox, ukhamaki, ukat qhipürunakax kunasa, nayax kawkinti yatichkta ukar saraskta. Mä pä semanatjam, maya jawsamantani. Khitirakistix, nasist, janit uñt'asta, Naycharakïtsa, sasa situ, may sikt'asimama, situ. Kawkin max yatichtaxa, situ. Nayax mä jach'a, jach'a yatiqañ utan yatichtxaytu. Kuna yatiqañarakin uta yatichtasi, nayaxstxa. Uñatatasiña uka escuelan yatichtxay, sawsta. Ya, nayaxa, ukankaskarak sacharakis pä semestrestxa, situ. Como kawkinkaskaraktas, como qhipaxan saykasinkataynax, nayax jani uñjkatätix. Ukhamakiwa aka mä cuentox yatichiri, ukakis cuent'apxamama. Pay sum yatichiri, aka aymar yatiqäwinxa, wali sum yatiqtxa. Palañ mä uk'ita yatitwa, pero jani yatkäti, leyit aysiñs ni kuna, escribit aysiñs jichha yatiqasktxa. Pay sum yatichiri. Yuspagara.